Ер латта нах бовзий шоана? Ер Сурков ва, слева латтар. Настоящая фамилия Дудаев. Нохчо ва ер. Ну, смесь бульдога с носорогом при правительстве. ХӀанз а там забахьа вар, но при Путине он занимал очень серьёзную должность. Цу наьха улла латтар вай пошлом яха вовзаш ва. Дехьа-сехьа цун латтар вад да вагӀа, Европе вагӀаш. Такая смесь получкеризма. Тоже чёрт один. Телефонах баьрча ераш бараш блогераш. Основной из атак вай нежбараш блогераш бараш. Это не просто блогеры. ХӀанз Бузуртанова ший яхь, ший ахча, ший рузкъа, ший болх беш вола хьанянчул тӀехьа. Вай дар иштта хул, ший хӀама осознать а етта. А ераш финансово подпитывать деш, материально новкъостал деш, профессионально деш. Тоби. Это большая группа. С прикрытием, хорошим прикрытием, со стороны государства прикрытием. Дехьара-сехьара новкъостал деш, ахча деш, лелаш, профессиональный пропагандистический бригадир. Огромная команда работает против нас. На самом высоком уровне поддержки. Так что блогераш безар, и дукха малхбола дика бараш. Информаци, хӀама царна новкъостал деш. Но всё это нужно финансы. Ахча доацаш цхьа хӀама хилац. ХӀара сага ший дезал хов, ший семья, хӀама леладе дезаш ма вий. А это не просто, знаете, чтобы там какой-то ролик снять, это не просто включил телефон и сел и по 5 минут что-то наболтал и сразу в интернет сбросил. Ну, цхьан атта, ну, вот есть такое понятие, когда человек лжёт, ему легко, у него границы безграничные. Безам бар дувцаш волча оапаш бувц. А бакъдар дувцаш волча сага, он ограничен самой правдой. Поэтому, чтобы снять хотя бы 5 минут ролик, тут неделями иногда приходится работать, чтобы собрать какую-то информацию правдивую. Нет, может, бехи хадина цу, вот, реально дадут это, вот я. А у нас такой финансовой поддержки вряд ли можно найти. И плюс, опять же, очень важно. Тахан хьо цхьацца хӀама хьадувц, ву валари, ца дезаш дола хӀама хьадувц, ву валари. Ӏаьдал оагӀорахьа, ницкъ бовкъус. ХӀанз да вай ни болх беш бараш, мы же очень часто ругаем наших учёных, хӀама хьадеш бац, хӀама хьадеш бац, болх хьабе тугаш бац. ХӀанз буквально дукха ха йоацаш, Павлович Помогасов, болх арабаьннача хана, с ФСБ приходили люди, хьанна яздаьд воаш ер болх яхаш. Для чего? Почему вы пишете? Вы историю хотите переписать, яхаш. ТӀаккха хьо Ӏаьдал болх хилча, хьа цхьа семья хилча, берригаш геройш мичад вай, плащ тӀа дийха-дийха, любой шин духьал отта кхыча вариант возможности луш. Так что вай хӀама иштта да. Надо это учитывать.